Isa Yimkhiungrübo thünio Yimkhiung ki hodenü kheaka, buh yamdung ching adenü dode, müsüh mürade, amungki isanü angüba. Tüsho azürünü tümü rhimo jumonü. Khihni ha Shamator town ching lakhi Yimkhiungrü Langso tsührübonü mulong jihbah le hoju kheahwüba loba. Arünü arhimo ki athakhi ju amütsan ato khülang laba de isa alalanü anikhitpü müranganü. Tüsho ha ju drama khülang yung ho jumonü amünyinyi betsüde khürü yakli nga lalashe mümünyide amütsan ju khi alushihbah ki. Awün kim ching, hanangde kiulong jikhi yande lang, yambük alala chingnü, rhimo adenü dokhi isanü angüba. Kiulong jihbonü mahne kibu kheaka, shatrümpü thsungkheaknü jihbah, tümütüsho ki tüsho athünio ching, shi ju ki de adungto thsüde, shorü ki laba, jumonü, shatrümpü jihkhi isanü angüba. Hashuwa, kiulong jihbonü küju shatrümpü jihbah denü, tsührü aso arü alakhi kamshihcham dikheah ching tsübe rübo, berübo alalanü shatrümbah, tsührü thsungkheaknü kheangshu jihkhi, adenü dokhi isanü angüba. Shatrüm ki ju, program nü lurü lacho, jing nü lurü lado, laba, betam shap, benyip shap, anangde, nihbuhnü akukhi thülen ching shatrümpü ju, junangde, nihbuhnü akukhi thülen ching shatrümbah, ho junangde thsübah, shi ju, kheangshu ki ju, tsührü athrürü thsungkheaknü shi thuruk tsüla yuk jihbah, aliberü tsü thsungkheaknü shi phüngü de, ho junangde thsükhambah le, kheangshu azokhi, ngübah tüsho ho ju kheangshubah dolim ju, amütsan, shi kheak junü thiyu mütsan ato thsübah, tümütüsho ki tüsho, jakrak kila shi mükhinü ho ju kheahbah le, kheangshu ki shi ju, yamhingrü tsührübo alala kilim ayu ajikhi isanü angübah. Limki shi ju kheangshu lobanü ashidobah yapsu asürbah. Shi ju aji kheakamba kheahbah dunglim ayu debah, tüsho yambo dungbonü, leango hüm, yungsho, sangü mungji thürü lubarübah, sangü ju khide Joshua, aniji de, thiamking de, thiyam kheak shihru dungki abah de, junangde aniji de ajikhi isanü angübah. Kheangshuki shi ju kheahbah tümü jakrak mükisho, tsührü phütsüpürüm tümü müla. Bangshi asühde, kam amiyung asühde, tuksüpürüm lade zode arübah de. Hoju müchida. Kheangshuki kheak, jakrak kisho, tsührü phütsüpürüm de alabah. Adenü dobe ade, junangde thiyu mütsan thsüde alakhi lakheah. Kheangshuki shi alala thsü, adungrünü mütsülo, yamhingrü alala kilim, tsührü larübo kilim, asühde ayu ajikhi isanü angübah. Tsührü aliberübo larübo, shi aji phüngü phüngü thsü, junangde arü mung ching akukhi thsü yamhingrübo kilim, alala ching junangde ayu aji atsükhi isanü ngüchoh. Tsührü kilim kheangshuji khilangde, ju kheak ajakde, khungarübo ju khide adungto thsüji alakheah, jumonü khungarübo phurüshuji bah, tüsho hoju khungarübo, berübo kilim handenü, jim phurüshua. Handenü khurüshua ji ala. Isa jipürübo kim ching, khungarübo junü khide adungto jide, pang thulu khiungde mülo mütsa berübo runglo de alakhi lakheah, jumonü khungarübo kheak akheang kheang yung, tüshe adungto khülang, rhangdung kümachide. Tüsho berübo kingki thsüki isanü ngüchoh. Ashua anyijide, sangrung zütnü, lango hüm kheba, junangde, thiyam kheak, shihru müsühde, patsü tungki abah de, junangde, thiyam anyijide, kingande, amungki isanü angübah. Alala yam kheak, sangrung asongübah, tüsho hoju kheak, pap tungkibah, tüsho shihrubo müsühki khama zobah, tüsho hoju shihru ju, azürübo alalanü jangachide alobah, tüsho hoju shihru mukung azobah, azürübo lung sheba zobo labanü abinü bebah, kekhip limro bohüde, asühachide tsühyungde amungki isanü angübah. Oh, izürübo, shihrubo, to, to, to. Anyijide, patsü tungki abah de, shihru müsühde abah ki azürübo alalanü asühde jangachi alu khingübah. Lümzorünü bebah shihru ju jangachih alubah. Tüsho hoju azobo yam ching han mukung azoba. Kekhip limro bobo ba hashua. Lua, hajing lo, hajang lo. Do, izü lo. Kekhip limro bobo le, hini nisa u, nisa nok, shu shu da ram cho. Haju kekhip limro bokya, münge mihi limro, kekhip limro ju, amütsan ato khülang a, münge mihi arüshihpü thsungkheaknü ha kam abande hatüre nimung boda lakheah. Berübo alala yam chingnü, ridising, yuku, pap, shi, jim, kheang mukung loba, arü ju ching ro, kü tükü machide, ziyungki isanü ngücho. Nisa berübo ridido, timi ridising, nisa pung, yuka nuba arangcho. Community khülang ching azürü lakhi ju küdü Asia münge mihi asüba yido. Hatüre Metümnyo kim khülang ching, isa jipürünü, zürü, yamkhün kampü khiungde arükhi, yamkhün thsükheade arüsho, hatüre kim ching, thiyu mütsan yu wazoba, tüsho mütsarü thiba, tüsho thiyu mülangkhi chokya, kyolo, kyolo kyoba, küyimki thiyu langkhibanü hashua, mükdaklak jachide, jimdüma jachide, thiyu mütsan yu wachide, arükhea. Khihni she, isa jipürünü rhimokhi, isanü ha kim ching, engagement thsükhi, yamkhün kamkhi, junangde arü betsürübo atsang achihkhi, isanü hojushe, azürübo hatsüba akheamshu hoju atsang achihkhi isanü angüba. Engagement thsüpü thsungkheaknü, mütsarü ade kang thiyu müjakrü, thiyu ke zarü lang thi achihde alakheah, jumonü akimching, mütsa eshikhi jachia, thiyu müchikhi isanü angüba. Jipürü kimching, mütsa eshirü ju, münkyangkyangnü müshi, tüshe yukhubung duwa lang eshide. Tüsho apinü thiyu alala, pangsang jide, atsü atsü thajide, engagement thsüjikhi isanü angüba. Kimnü i rholo chocho. Kimnü i rholo. Anang machi. Har ike lung ni tümü shima mükere. Har ni tümü shima mükere do. Yuri ba lang de, mu de shima kalo. Yuri ba. Har ni bu ne. Berübor kimching. Nibi alo tar shochu. Tsührü yamkhün tsübuh ju junangde ki de ha mülang khülang a. Akhuhde berübor zanjak balang tsührü mükheahshihkhi kim lakheah. Mu tu chire. Timoni anang bi ki mu chino arwa de. Tale ibung do ichilak chu. De. Gimnü i rholo chocho. Anang binye junü do. Mulung dakbah le rholo shicho. Jumonü niki tharinye je darochi. Jik de jurü jurü la sha mura. Thulu bung pamung ale mura abde jim langa jurü ju. Dusho. Dulu dele. Laim la ko shak si ki du dele. Jurü jim mura shi ya do. Ije kok sha ba. Jim langa ye. Jumonü ije jurü ju jurü jim ni mura da sha. De. Ye dele junü mura zulu. Patulu mura lim la shi yong da. Han mura munga chu kok mura jumonü aro shi ye ju. Dele. Kula chua, ni benu. Numa ta ye. Adung ke ji yo. Isa zürü junü thulu wa chak bisha mümücha. Wa du ji cha zü bisha mümücha. Zu su chim chak bisha mümücha le mürang chim ba le ma nü khuk ta la ba le jumonü ta cho. Du mü che. Dele. Ni benu. Ye. Zü dele nü gida thaba nü mulung chilang lu bia de. Dale ar le ki de ar dang ki ba ar so le dale ar le ki chi so. Mak shi. Cho, ki dua, nü ki nü, tüi ki ki da se cho dele. Inü ba le anang binye ki kabu, tüi mü chim ba le de. Dele azini bin chang de. Cho. Lenso zürü wo, ani kipa tungdo ha ching nge cho. Berübo rünü luklo de thachi walang, arochi walang. Cho, nibi alo cho. Hoju ching bang mi ado za ala. Hoju ne. Isanü hanangde engagement thsükhi. Künangde berübo rünü jimdüm ajide, mükdaklak jasi chonü. Chang isanü hoju ngaba. Lümkinangde dünjido. Hiu thato le. Inü, inang, binye giju alo duba le inü. Kiu tha to de, kiu mu chin lo, alo de le, i bung zo ji chang de. Matsabo nü ba le kimki alibe berübonü thiyu lang kiki thakhea nü ki da sü de. Matsabo kilim jushe. Thapkia zübe tu de. Jimpru shuji de. Tüsho alibe berübo kilim jimtüm tsakam je ba. Thapkia yuka ma ba. Zürü atür kübü kilim engagement sü je ba nü hoju belo ba üba. Hoju nimung lang jak mükya chishide, tüsho athrübü abenü, alibe shebü kilim engagement shonü hoju kilim, mükdaklak amütsan hamba üba ji chungachide, kiu tüki, hakim ching sana ngüba. First engagement, akube engagement ching. Jimtüm. Tüsho phap. Hanangde hangkam ba üba le. Matsabo nü hoju. Thiyu müchin jide, thiyu thake jide. Alibe bebo rü kilim jiba. Tüsho athrübü abenü alibe. Ka shingyung sho. Laknangde mükdaklak. Amütsan khülang yuka ba jiba. Gimnang. Ju, arü ju shi to. Gimnang. Cho. Anang ma ching hung wa ju habo. Tene. Anang nü yene tüi ki ki ta sü ju. Mak shi to. Jimonü anang nü asi jimu chingnü. Yesi rubo kalang ki dina zang de ta. Jimtüm la. Ha jua de. Jimonü kalang ki besi rubo bia dina zang de. Chun ni bia yang kiano. Kalang ki dina zang de. Cho, da. Cho, nene, ye, de, isa yo lo ki de, mak sha da. Isa rholo de mürü choki, mürünü jumla bimlap ki. Mürünü ni chak, tümü thadar choki, nene mürü yu de lang ki de. Cho, mükdaklak ha, mükdak. Cho, tümü ha, cho de. Jirbir kimching engagement salala she. More than 6 months. Kino turuk agumung zengam arwala yamkhün sedala kya. Tunja. Hono hoju de yaching. Mürü jumlap, yumlap ki, manyishi wütsung kyak nü, mükdaklak ju, yuk ji de alakya. Kim nang de le do. Kiki, zengam lang, amung kimching lang, isa ro, shuru wa le, shura chi wa, lem ki ju aso acha lo wa. Jimonü atsün la chola. Dei, ju di shaka bu dei. Cho de le chu chu si ge. Za, za, cho sang ru za, dei, ni bia le tu bu nya lung lang zang, dei. Dei, ma zi le, dei. Ki de bu lung de cho, za, za, cho. Mi zerlang shi adung dong da, kyu kyu shi ki da adung do sala. Cho. Hey. Cho. Tene azin na sulang, hey. Alo, dara ju nibe ju. Ya, chaka. Jim tum odum ja do de. Ching chang do, ching chang do. Ha shuwa, Metümnyo. Metümnyo amütsan tümüla kheanü adung dohodo. Tüshe akheam thsüde. Metümnyo ching. Yamhingrü. Kimnang mürü. Rokhu inga shida za rübo müyamrü. Yamhingrü. Jachiwa. Kushimde, them khülangnü khülang ching, jipü khün thsüde, Thrünpuhnü müngühjihkhi arü lalim la wütsükhi de kheak, thünio thsungkheak müshide khün thsüde, kushimde tsühyungde atsahkhi isanü angübah. Binkiu shuhkhi kambah shuhbah, khün thsüde binkhi anyokhi isanü angübah. Ya, tana, nührü, Metümnyo, ki mungchunü, Yezürü le, Yamhingrü, Changrübo. Yukuja mutu sho, mulung tu yo. Yuwana la, yakung chala ye. Weke. Oh. Yezürübo. Sho, Yamhingrü. Sho. Changrübo, jalo ara. Hey, yuko tu wale dai. Hey. Ha nangde, limkhu ching, binkiu chang kama zoba, shide kama chide. Pap yukama shoriwa. Ayungki, anyojihkhi khün thsüde, kushimde, tsühyungde amungkhi isanü angübah. Ay, tani le zü kwa yu da. Du da. Ani kung jang jang ye ma ni shi wa de. Cho, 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 cho. Somyambe, somyambe udu kidu. Kenang lim, kejang lim, müyamberü, müyampuhrü, ala ala jachiwa. Shadang, derkimki thabanü, she mütangnü lang, shangbin de thasho, amütang, tsühyungde amungkhi ki thasho. Apnü larang müyamle asho arünü khün thsükhi dangde. Shadang le shangbinrünü tükhüma thsükhi ngübah. Yimba yang kya thsü yang shi mütang bocho. Jiri bor kim ching ha nangde, tranya na chiwe se tamu mela. Ka künang kyangnü, ro künang tükhüma chide, tsühyungde amungkhi isanü angücho. Love sharing. Ha ju a, züzü love sharing ju ha ju lakya. Pung künang sing ruku yungba. Puru künang sing ka künang kyak le ruku tükhüma chide müjua side tsühyungkhi isanü angücho. Tangmung künang ne rang müyam. Kya ke she tangmung künang akimba. Ju nangde kushimde atsahkhi isanü angübah. Nüsa jiba khün tanya lo. Tümünü. Hüyünü. Kung lan tanya. Cho. Cho. Hey, inang mo rin ako. Hadi. Anong doon sa dali ba musu sho. Kang mo dyan tatala. Dumun sa lala. Cho. Oh, kuduro. Wa, inang. Bukalai. Harwa mi shakshak she jibu kina kiyet zilale. akheam thsüde, kiulongthsü bale de. Ha shuwa, thünio akheam thsükhi amütsan mükeak ching thulu limrobo de api kiuji de, isa Metümnyo arün thsükhi isanü angübah. Kiulongthsürübo. Tüshe de binba thiyu anyang hai. Shido thulu limrobo banü. Atürü tsüra tiki thonuk shuwa le arü kodarang cho.